Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq rá vjú røt kà vtv́nā we pà wá mvlú nì ma wa we kà go yv̀nglv́m wàí. Yaku 4 tut 2 ciq kèní 3 ciq taq, namaq èmapnøng lòng mèlún bǿnøng kvt nø vsvng èshvtnønge. Lún mèyǿnøng lòng mèlún lóngnøng kvt nø vshvtlv́m dèbungnønge. Tiq mapnøt rvt íe. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ng cèrì vdòng taq vjú rø nì we mvtúrì gvrayí màtv́nā we v̄le. Pàwálv́m rvt í ma, gvray rà rvt ma, gvray nø shvràlv́m màvl, nøngmaq vsvng rì wa ràì we shaqcà mì we v̄le. Nøt mvcø̀n taq mvshèr we màvllv́m rvt íe. Nøt mvcø̀n taq mv́ngshèr we màvl rvt íe. Nøngmaq taq nø lún mvyǿì we maq mì we nøt, tiqdv́ng vsvng kaq shvngōshì we pø̀ kaq maq mì we nøt kèní vjú rø nìe. Wervt gvrayí vjú røt kà mènàtv́nāì we íe. Mapnø tní vjú rø nì rvt íe. Nøngmaq vdòng taq mapnøt kèní wa vjú rø nì dv́ngte nø gvrayí vtv́nālv́m màvl. Wervt mapnø tní vjú rø nì rvt, vjú røt kà gvrayí mènàtv́nāì. Vní vsvng mvrà mvsøngāì rvt íe. Mati 6 tut 14 ciq kèní 15 ciq taq, vsa ngí nàlévtnøng we svng namaqí èchuqnānøng kvt nø muqlàng taq laq mø namaqò nvpèí gø namaq svng èchuqnā daqnønge. Vsa ngí nàlévtnøng we svng namaqí mèchuqnānøng kvt nø namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchuqnā daqnøng. Vnvm vchvng rìé, vjú rø nì we kà svng gvrayí mènàtv́nāì we nø nøngmaqí vsvng mvrà mvsøngāì rvt íe. Mati 16 tut 19 ciq, 18 tut 18 ciq taq, rvgaq tø̀m taq nàdǿn nøng dv́ngte muqlàng yv́ng gø vdǿnshaq íe wa Yesu shø̀ne. Kv́m vsvng tiq gǿ vní gǿ mvngūshì yv́ng ngà vbánge wa Yesuí vshǿnshaq íe. Kv́m we vsvng rì nø shvngø̀mré íe. Shvngø̀mréí vsvng mvrà dòng we vl nìnø muqlàng yv́ng gvrayí gø vdóngshaq íe. Shvngø̀mréí shvngø̀mré rvcv́ngcèrìí shvlá ngāì dv́ngte nø muqlàng yv́ng gø shvlángshaq íe wae. Vdèí vsvng mvrà mvchuqnāì nø vjú rø nì lòng nø gvrayí vtv́nālv́m màvl. Vsvng mvrà chuqnā dá ngí wa vjú røtlv́m wae. Mati 5 tut 23 ciq, 24 ciq, Màko 11 tut 25 ciq. Vshø̀m dvshv́ngshì rvt, dvshv́ngshì we nøt rvt íe. Mati 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq taq Parisi pè nvng kùyà gún pè vjú røt we kà shvbóng Yesuí shèngø nìe. Parisi pè nø hángshì nø tní vjú røtne. Kùyà gún pè nø rvgaq pø̄ngtø̀m svng hǿmcipshì nø vjú røtne. Hángshì we Parisi pè svng gvrayí màtv́nāò. Cipshì nø vjú røt we kùyà gún pè vjú røt kà svng gvrayí vtoāòe. Wervtnø nøngmaq vdòng taq nø shvngø̀mré rvcv́ngcèrì vdòng taq nø ngà nø gvzà vjú røt shange, dvtí vl dø vjú røt lú nòe wa nø dvshv́ngshì we nøt, vsvng shvwà mvngpùng yv́ng dvtanshì mvyǿ we nøt, yadø í we nøt, Parisi pè nøt vl dá ngí hángshì nø vjú rø nì kvt nø gvrayí vtv́nālv́m màvl. Cipshì nø kùyà gún pè dø nøngmaq nø vjú røt ràe. Vbì kv́mnøt màvl rvt íe. Luka 17 tut 19 ciq taq mv̀nggàng vnaí za we 10 pè svng Yesuí dvbān yà ngà we kà shvbóng íe. Samari rvgaq nvng Galili rvgaq dvhø̀ dvrøt taq Yesuí mv̀nggàng za we 10 pè vhǿ mò dvgvp dvbān yà ngà. Í we 10 pè kèní Samari vsvng pè nø Yesu svng oqà wa nø vtv́ng ráì nø Yesu kaq noqò sórí oqà íe lé wa nø Yesu svng vtv́nshì yà ngì. Wekvt Yesuí èbanv́mshà we nø tiqcé pè mèínøng ma. Ngv́mshì we tiqcé dvgø̀ pè nø kayv́ng yá mì wa vl yà ngì. Í we wezàng kaq mvdø̀ng a lò we nø nà kv́mnøt rvt nà èbaná mì a lòe. Yazàng taq nøngmaqí shá rà we nø tiqlv́ngcè dvpvt bàn we mø̀í Samari pè nø dvciqciq dvpvt ang cúnshì we angni angyaqí dv́ngte dvpvt tv́n tiqbaq mv̀nggàng vnaí zāe wa we màvl høq Yesuí dvbān yà ngà dang yazàng kaq shá lúnshìe. Jø̀ngjǿng kv́mnøt kèní bàná mì èbáná mì Yesuí dèdè chaqdvp v́l yà ngà lòng nø kv́mnøt rvt íe wae. Kv́m rvt í we nøngmaq vjú røt daqì ke rvcv́ngcèrì tiqmaq nø lvmàng tiqlùng dvgømlv́m rvt vsvng mv́rdv̀ng taq rvcv́ngcè ǿngà we nø vjú mvrøt mvshá ngò kvtkèní nø shvraq màchaq íe wa we mvdv̀m shvlē vdèí dvdá mì kú gvray kaq chv́k kv́m we gvray kaq jø̀ngjǿng kv́m we nø màvl ke vsvng ngí yv́ng vnvplv́m rvt lvmàng tiqlùng dvgømlv́m rvt vzizin tiqlùng dvdv́nglv́m rvt wedø kuwa vjú rø tnì rvt íe. Kv́mnøt kèní chvk gvray svng vlǿmshì nø røt we nø mø̀í ke vsvng mv́rdv̀ng taq vnvplv́m vsvng mv́rdv̀ng taq lvmàng dawun tiqlùng dvgømlv́m døngjá tiqlùng dvgømlv́m kuwa vjú røt we lvmàngrì dvdì rvt nø íe. Kv́mnøt nø màvl lvmàng dvgømlv́m ong nø mvdø̀ng dvda mì rvt nø kv́mnøt màbáshaq vjú rø tnì rvt nø gvrayí mènà tv́nnaí pungwà mvrà rvt íe. Shvgùn zàywà chuqcé chuqtut tiqcé shvtciq ngà nøt vdòng taq mvgvm màshvla we shøpshø̀ng kvtkèní nø ngà røtkà svng vkàngpèí mètv́ngang daq vnvm vchv́ng rìé. Shvgùn zàywà svra pèí shèngø tnì we nø nøngmaq taq gvray mvwv́mshì we shìwvt dòngnøt mvcø̀n taq shøq mì kvt nø maì kvt nø vjú rø tnì lòng gø vshø̀ng íe. Gvrayí mvtáò gvrayí vtv́nlv́m màvl wae. Wervt nø mvrà vchángshì dá ngí vjú røtshì ràe. Vdè vdòng taq gvray mvwv́mshì we shìwvt tiq shvlē shøp dá ngí vjú røt mvdaq vl we shìwvt shvngbe gvray mv́rdv̀ng taq vchángshì dá ngí wa vjú røt ràe. Vchuq dvtiqshì nøt rvt íe. Yagu tiqtut vchuqciq kèní shvngøtciq taq ínìgø ang kaq røtshì gǿ nø màdvtiqshìshaq kv́mnø tní røt ràe. Kadø íe wani dvtiqshì vsvng nø nv̀mbø̀ ngí kú kaq ya kaq dvcē rò we nvmok dvrā taqò tìma dø vshv́me. Yadø í vsvng nø vní nøt nø nòn ang bv̀nlì í dv́ngte gø mvdøng vsvng í rvt nø vkàngpè yv́ng kèní kapà tiq pv̀n lúnlv́m gø ang laq màlǿmshì. Vnvm vchv́ng rìé, mòngkà yaciq taq wa we nø dvtiqshì mvdaq wae. Gvray kaq røtshì we vsvng, gvray kaq vjú røt we kv́m vsvng tiq gǿ nø màdvtiqshìshaq kv́mnøt kèní døngdøng wa røt ràe. Lún daq ngò ma, í daq ma, zi daq ma wa we dvtiqshì we nø tní mìnkà taq wa dø mvdē mvcha mvyē mvyā wedø ku nø tní vjú røt mvdaq. Ang jǿngjǿng kv́m we kv́m nø tní vjú røt ràe. Dvtiqshì vsvng nø nvmok dvrā tìma pvlòng padø íe wa yagu kàru taq dètúì we íe. Dvtiqshì nø tní vjú rø tnì kvt nø gvrayí vtv́nna lv́m màvl. Vnvm vchv́ng rìé, vjú røt daqì ke nøt shvriqshà nøt mvcø̀n dvcøpshàì nø vjú rø tnì dèni la téwa vchaknge lv̀ngdø̀m angni la íe. Kv́m nø tní vjú rø tnì vjú røt kàshaqí tasv̀ng tàle vtu vbùm kélv́m waí vjú røt kàshaqí shvngbe nø tiqdø tiq nøt Kristu vdòng taq vzø̀ mì shvngbe svng pà mvrà.